Сыктывкарын нуӧдісны «Ыбица» мультифестиваль. Ыджыд гаж вылӧ воысь гӧсьтъяс вермисны лоны коми вӧралысьясӧн, видзӧдны ошъяслысь вермасьӧм да кывзыны важся да ӧнія кадся сьыланкывъяс. Чукӧртчыліс 2000 сайӧ морт. Таво «Ыбица» фестиваль нуӧдісны «Кадлӧн рӧмпӧштан» пас улын. Стефанов изэрд да орчча уличаяс гаж котыртысьяс юкисны некымын пельӧ. Сиисны найӧс ошлы, варыш, ящер да низьлы, важся йӧзлӧн енъяслы. Подувнас лои бронзаысь рӧмпӧштан. Чилимдін районын аддзӧмтор — миян эраӧдз витӧд-коймӧд нэмъяс. Тадзи лои йитӧма войтыръяслысь ӧтувъялун. За основу этого сообщества, идентичности республиканской, проще и, наверное, нужнее всего взять, ну, наверное, это культурную составляющую коми. Понимаете, вот пятый-третий век до нашей эры, это вызывает какое-то уважение, да? Когда создавали такие культурные шедевры, как этот, это уже как-то, да, человек проникается просто неким таким пиететом к той культуре, которая некогда была на этой земле. «Ыбицалӧн» аслыспӧлӧслун — мукӧд гырысь фестивальясын пырӧдчӧм. Гажӧдісны йӧзӧс «Завалинка» да «Василейлӧн» сьылысь-йӧктысьяс. Весиг воліс Мылдін районысь «Сено» фестиваль. «Кадлӧн рӧмпӧштан» площадка вылын вӧчисны йӧв вылыс, сливки. Тані жӧ косьтӧм турунысь дасьтісны вомидзысь видзан да семьялы шуд ваян аканьяс. Мы предлагаем им посмотреть обряд «турун вӧнь», травяной пояс, который плели женщины, когда провожали на сенокос своих мужчин, чтобы им было легче работать. Том йӧзлӧн библиотека тшӧтш петкӧдліс важся эмбур. Челядь фотографируйтчисны пуысь вӧчӧм дадьяс, бӧчка да печкан дорын. Ставсӧ тайӧс вайисны Ыбса библиотекаръяс. Это реальные вещи быта коми народа, которые делали живые люди для своих нужд. Они работали, они долгое время ими пользовались. И, конечно, от них исходит какое-то тепло, какая-то радость. Ошлы сиӧм площадка вылын вермасисны, видзӧдлыны богатыръяс вылӧ волісны унаӧн. Тут можно побороться. Тут, если столкнёшь за татами, то можно выиграть. Но сегодня нам сказали то, что можно бросать только на середине, потому что был дождь. Зэр вылӧ видзӧдтӧг унаӧн видлісны кужӧмлун пызан улса ворсӧмъясын. Донъялісны Сыктывкар да Воркутаса байкеръяслысь мотоциклъяс. Унаӧн видлісны вынъяс ньӧввуж да арбалетысь лыйсьӧмын, чер да весиг кер шыбитӧмын. А тайӧ изэрдыс музыкантъяслӧн. Петкӧдчисны тані нималана артистъяс. Сьылісны Высоцкий, Розенбаум да Цойӧс. Ӧтувтчис на дорӧ «Иван Купала» котырысь солист Роман Ломов. Балалайка да коса вылын ворсысь пасйис, 6 во чӧж сьыліс электричкаясын. Фестиваль вылӧ волісны и Лунвыв да Войвыв Америкаса артистъяс. Найӧ петкӧдлісны индеецъяслысь пырся шыладъяс. А медбӧрын вӧлі гала-концерт. Юркарлӧн шӧр площадь вылын «Обычные люди» да «Иван Купала» котыръяс бӧрын нималана «Мумий Тролль» котыркӧд сьыліс Илья Лагутенко. Татьяна Кинева, Сергей Гречевский, Артемий Гурьев, «Вести Коми».